Lŭm kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei drei lăng video anei. Anei kâo ti Đắk Nông anei ayŏng amai adei, pĕ tiêu. Anei mei lu ayŏng amai adei, pĕ anei, kơ 15 čô. Pĕ ti Kiến Đức. À, Kiến Đức. Ngã ba Kiến Đức này. Anei ayŏng amai adei ơi. Aguah anei jing mei nao pĕ tiêu hruê tal êlâo. Mbruê mei hriê ti Đắk Nông anei. Đĭ êdeh mă mơ̆ng ƀuôn dih, truh pơ anôk mă bruă anei. Mă mơ̆ng 11 mông, truh kơ 5 mông klam, truh kơ anôk mă bruă anei ayŏng amai adei ah. Đĭ êdeh mbruê ruă lŏ boh kŏ đa, čiăng ô̆ đa, ƀiădah truh kơ hma Yuăn anei, klăng đang tiêu Yuăn anei sim sin, hlŏng mlŏ ruă kŏ ayŏng amai adei, hlŏng hlao hĕ. Anei đang tiêu Yuăn ayŏng amai adei ah. Anei jih jang ayŏng amai adei mei pĕ. Mei mâo 15 čô ayŏng amai adei ah. Anei phung mei anei. Yă Ƀaih. Yă Hmăm. Aguah anei lĕ pô ñu lĕ brei mei jih jang mei lĕ duñ êlâo. Kyuadah tiêu anei lĕ luh mơai ayŏng amai adei. Jing ksă lu leh jing. Pô anei ñu lĕ tơguan mei sui sin, ñu lĕ, ăn tiêu luh jih leh ñu lĕ. Anei tiêu anei ksă jih leh nao. Sim sin boh mơai mơh anei. Anei jih jang ayŏng amai adei mei anei. Anei duñ anei. Anei duñ êlâo ñu lĕ klam dih nao pĕ ñu lĕ. Anei kâo anei. Kâo, yă Hmăm mơh ayŏng amai adei. Hmăm mơh duñ êlâo. Pô ñu lĕ klam dih pĕ. Yuadah lĕ luh mơai ayŏng amai adei. Yă I ayŏng amai adei. Kâo dê yă I kâo dê. Aguah anei lĕ anôk Kiến Đức anei lĕ ƀu êăt ôh ayŏng amai adei ah. Yua sĕ pơ Gia Lai rei ôh êăt mơai. Pơ anei lĕ plei ƀiă pơ anei. Kal ƀu êăt ôh ai. Anei mei 15 čô jih jang. Kâo hriê lĕ hŏng ayŏng amai adei anei leh anăn wĭt mô̆ kâo, anei mô̆ kâo anei, ao hrah anei, guôm siam mtah anei mô̆ kâo anei ayŏng amai adei ah. Anăn anei. Anei mei yang hruê dơ̆ng leh anei, leh leh. Mei wĭt huă anei. Wĭt huă asei anei ayŏng amai adei, 11 mông leh. Anei ayŏng amai adei ah, klei hdĭp hiu duah ƀơ̆ng snei ah jing. Grăp thŭn lĕ, leh gao Tết lĕ mei nao pĕ tiêu nanao, 6 thŭn hŏng anei leh, grăp thŭn lĕ mei nao pĕ tiêu snei nanao ayŏng amai adei ah. Ƀiădah thŭn anei rei pĕ tiêu kbưi, kbưi hĭn so hŏng dŏ thŭn êlâo, thŭn anăp dih. Thŭn êlâo, thŭn anăp dih anei nao pĕ pơ ngã ba Đôn Tam anei, pơ thŭn hăč anei. Thŭn anei ngă dih nao pĕ truh pơ ngã ba Kiến Đức anei. Thŭn anei ngă dih nao pĕ kbưi ti ti. Đĭ êdeh sui sin truh đĭ êdeh. Ruă jih boh kŏ ayŏng amai adei ah. Čiăng ô̆ mơh. Anei yang hruê dơ̆ng leh anei jih jang mei nao wĭt huă anei. Ya duñ tiêu sui lăm duñ duñ ayŏng amai adei ah. Ruă mơai kơiêng. Ruă kơiêng, ruă rŏng đa. Pĕ tiêu ti anei ñu lĕ 1 kĭ 4000 ayŏng amai adei ah. Plei mơh so hŏng dŏ thŭn êlâo, thŭn anăp dih, thŭn êlâo, thŭn anăp dih 2700 đa, 2800 đa. Bi thŭn anei truh kơ 4000 ayŏng amai adei ah. Kâo klăng lĕ plei mơh kâo klăng. Dê tiêu kơ čiăng plei mơh klăng tiêu. Pĕ thŭn êlâo, thŭn anăp dih kơ 2700 đuč. Anei lĕ yă Yuh, yă Yuh, anei lĕ yă Hmăm, yă Hmăm, anei wĭt, anei. Yuh anei lĕ mei răm pui klam, ayŏng amai adei, ngă asei, ngă añăm. Anei wĭt huă anei, sang pơk ñu truh pơ gŭ dih, sang pơk ñu. Pơk ñu truh pơ gŭ dih pơk ñu. Anei mei nao wĭt huă sơai anei. Snei ayŏng amai adei ah. Hiu duah mă bruă Yuăn snei. Anak ti sang dih lĕ, dôk yă aê ñu anak ti sang. Kơ điện thoại nanao kơ hmei čiăng hmei wĭt yơh. Ka mâo hruê pĕ tiêu ƀiădah lĕ mrâo truh kơ anei mơh yua điện thoại čiăng hmei wĭt yơh. Anei êlan mei nao anei mbruê anei. Anei yă Yuh anei. Anei tiêu ñu kâo mdah brei kơ jih jang ayŏng amai adei drei klăng hŏ. Hma ñu mơh anei, prŏng hma ñu anei. Bi ti gŭ anei lĕ cà phê ñu anei, anei êlan mei nao anei, cà phê ñu anei. Cà phê ñu anei. Bi anei, anei sang mei dôk ayŏng amai adei ah. Jih jang mei lĕ dôk sa boh sang anei. Mâo sang dôk snăn jăk leh ayŏng adei. Mơak mơh leh anăn ti anei lĕ jing ñu mâo wifi mơh, ñu kă wifi mơh. Anei jih jang hmei wĭt huă anei. Deh klam pĕ. Anei kâo mdah kơ jih jang ayŏng amai adei drei klăng. Anei klam anei, anei mông klam anei. Dôk pĕ anei, 5 mông klam anei. Dôk pĕ. Dơ̆ng mdei leh mơh gơ̆ đa, hlei pô ñu trôk trôk, hlei pô ñu dôk pĕ dôk pĕ, čiăng pơleh anăp anăn, ăn pô ñu hăng pô anei dôk pĕ, prĕ pô anei dôk pĕ jing. Bi hmei dê trôk leh hmei dê. Pô anei dôk pĕ mơh jing, dua klâo pô dôk, dua klâo prĕ dôk pĕ jing. Čiăng pơleh. Anei ayŏng amai adei. Ti anăn ayŏng amai adei hŏ. Lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei drei dlăng video kâo anei. Anei jih jang ƀai hmei pĕ anei. Snăn anei lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei drei dlăng leh video anei.